بسم الله الرحمن الرحيم. Ахырынчы дарсыбызда 155-нчи аятны битдик биз. Бу 155-нчи аятны ахырында Муса алейгьиссалам этген дуалар бар. إن هي إلا فتنتك تضل بها من تشاء وتهدي من تشاء، أنت ولينا. Аллагьу Таалагъа айта бизин бийибиз Муса алейгьиссалам: сен бизин кёмекчибизсен. فاغفر لنا, гюнагьларыбыздан да геч бизин, وارحمنا, бизге рагьму эт. وأنت خير الغافرين, сен гечегенлени инг де яхшысысан. Сонг шу дуаларын узата туруп айта: واكتب لنا في هذه الدنيا حسنة. اكتب بمعنى أثبت, токъташдыр, болдурт, لنا, бизге. Ай, Муса алейгьиссалам оьзю болуп, оьзюню шо халкъы болуп, Бану Исраиллер болуп дейгенлей, шолагъа барына да тилей. في هذه الدنيا, бу дюньяда, حسنة, яхшылыкъны. ما معنى الحسنة؟ العيش الرغيد, эркин яшав, эркин ризкъы, парахатлыкъ. وفي الآخرة, ай, وفي الآخرة حسنة мурат. Ахыратда да, Аллагь, сен бизге яхшылыкъны бер деп тилей Муса алейгьиссалам. Ахыратда яхшылыкъ — Аллагьу Тааладан гечмек, Аллагьу Тааладан рагьму болмакъ, оьр даражаланы гьасил этмек — бу ахыратны яхшылыгъы. Лап да сыйлы дуалардан санала дагъы: ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. Эй Аллагь, сен дюньяда да яхшылыкъ бер бизге, ахыратда да яхшылыкъ бер ва жагьаннамны азабындан сен бизин къутгъар деп. Бу айрыча аятда бар дагъы огъар. Шунда да Муса алейгьиссалам шо аятда йимик тилеген: واكتب لنا في هذه الدنيا حسنة وفي الآخرة, ай, حسنة. إنا هدنا إليك. Сонг айта: إنا, гертиден де биз, هدنا إليك, сагъа къайтдыкъ дей. Ай, тавба этдик дей. Бираз алда олар гюнагьгъа тюшюп тура эди. Аллагьу Таала олагъа азап берме сюйген заманда Муса алейгьиссалам Аллагьу Таалагъа ялбарып, азапдан къутгъаргъан эди. Яда азап тюшген сонг, шо азап бермагъын Аллагьу Тааланы къайтарды о. لو شئت أهلكتهم من قبل وإياي деп. Гьали буса дуалардан сонг Муса алейгьиссалам эсгере тавба этген. Мундан не пайда алабыз биз? Лап да дуагъа Аллагьу Таала жавап бердиртеген себеплердендир тавба этмек. Шу пайда бар. Гьали къарагъыз: واكتب لنا في هذه الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة. لماذا؟ لأننا هدنا إليك. Ай, бизге шу яхшылыкъланы дюньяда да, ахыратда да сен бер. Неге тюгюл, إنا هدنا إليك, биз сагъа къайтдыкъ, ай, тавба этдик дей. Олай болгъан сонг, Аллагьдан тилегинче тавба этсе, шо тиламагъынгны Аллагьу Таала жавап бермеге бир себепдир. قال, гьали Аллагьу Таала жавап бере тура бу Муса алейгьиссаламны дуаларына. قال عذابي أصيب به من أشاء. Аллагьу Таала айта: «Мени азабымны мен беремен, етишдиремен кимге сюйсем», — дей. Ай, булай айтмакъда бираз Муса алейгьиссаламны юрегине парахатлыкъ гелтирмек бар. Гьали мекенли кюйде, шексиз кюйде сизге азап бережекмен деп айтмады. Аллагьу Таала, ай, сюйсе азап бере, сюйсе бермей. Олар да тавба этген сонг, къарагъанда, шо тавба да себеп болуп, азапдан къутгъарылагъан йимик. О саялы Аллагьу Таала айта: قال عذابي أصيب به من أشاء. ورحمتي, сонг айта Аллагьу Таала: мени рагьматым, وسعت كل شيء, бар да Аллагьу Таала болдуртгъан, яратгъан чакъы затдан эркиндир Аллагьу Тааланы рагьмусу, ولله الحمد والمنة. Лап да Аллагьу Тааланы чомартлыгъын, рагьмулугъун англашдырагъан аятлардандыр. ورحمتي وسعت كل شيء дей. Бар да затдан Аллагьу Тааланы рагьмусу эркиндир. Адам нечакъы гюнагьгъа тюшюп къалса да, нечакъы терс ишлер этип къойса да, даим Аллагьу Тааланы рагьмусу ону къуршап ала. Озокъда, тавба этмеге тарыкъ, о да англашыла. Тек адам гюнагьгъа тюшюп къалгъан булан, хатагъа тюшюп къалгъан булан, адам ашып гетген булан иши битди дейген олай зат ёкъ. ورحمتي وسعت كل شيء. Сонг Аллагьу Таала айта: فسأكتبها, мен о, мени рагьматымны язажакъман, болдуртажакъман, للذين يتقون, Аллагьдан къоркъагъанлагъа да, ويؤتون الزكاة, ва закат тёлейгенлеге де. والذين هم بآياتنا يؤمنون. Дагъы да олайлагъа, оьзлер бизин аятларыбызгъа, муъжизатларыбызгъа инанагъанлагъа, дей. Гьали бир яндан Аллагьу Тааланы рагьмусу эркин экенни англадыкъ. Тек бириси яндан биз англадыкъ Аллагьу Тааланы рагьмусу эркин экенине янтайып къалма ярамайгъанны. Неге тюгюл, ورحمتي وسعت كل شيء. Тек Аллагьу Таала о рагьмуну себеплерин эсгерме башлады. فسأكتبها للذين يتقون. Аллагьдан къоркъагъанлардан болма тарыкъсан Аллагьу Тааланы рагьмусун гьасил этмек учун. Закат тёлейгенлерден. Неге мунда айрыча, гьатта къарагъыз, намаз да эсгерилинмеген. ويؤتون الزكاة деп закат эсгериле мунда. Бир-бир муфассирлер айта, къарагъанда, о Бану Исраиллер бираз къызгъанч халкъ болгъандыр. И закатын адамшавлу тёлеме сюймей болгъан олар. Яда бек инжий туруп тёлей болгъандыр дагъы. О саялгъа Аллагьу Таала ويؤتون الزكاة деп шону эсгерген. Общий, олар къызгъанч халкъ деп айтыла. Дюньягъа бек къарышгъан къызгъанч халкъ. فسأكتبها للذين يتقون ويؤتون الزكاة والذين هم بآياتنا يؤمنون. Сонг الذين يتبعون, дагъы да олайлар. Ай, шу гьали сыфатлар узатылына тура. Аллагьу Таала кимге оьзюню рагьмусун яза. الذين يتبعون الرسول النبي الأمي. Олайлагъа, оьзлер табиъ болгъан الرسول, элчиге, النبي, пайхаммаргъа, الأمي, оьзю язмайгъан, охумайгъан. Гьали ар-расул, ан-набий, элчи, пайхаммар деп айтабыз дагъы. Кёбюсю акъида китапларда фаркъны эсгереген заманда ан-набий ва ар-расулну экисине де пайхаммар деп айтылына. Тек сагъа гелген вагьюну сен адамлагъа етишдирмеге тарыкъмусан, сен расулсан, тюгюлмюсен, набийсен деп шолай тафрикъ этилине. Тек бир-бир алимлер о тафрикъге рази тюгюл, о кепде тюгюл дей оланы фаркъы. Бираз башгъалайча айта. Гьали огъар да, бугъар да, ай, ар-расулгъа да, ва ан-набийге де шариат булан буюрула. Огъар да, бугъар да ону етишдир деп амру да бола дей. Тек сеники шаръун мустакъил бармуса, айрыча, шо сен шо заман расулсан, а сагъа пайхаммарлыкъ берилип, тек алда гелген шариат, алдагъы пайхаммарны шариатын етишдирмеге тарыкъсан, шогъар табиъ болуп, шону адамлагъа етишдирме тарыкъсан деп шолай буюрулунгъан бусанг, шо заман сен ан-набийсен деп шолай айырагъанлар да бар. И бир-бир алимлер айта, шо ражигь дей. Неге тюгюл, гьали о биринчи таърифге гёре, булай бир кёп Къуран аятлар бар, ону бир маънасын гелтирмеге о таърифге гёре къыйын бола. Валлагьу аълам. Ал-уммий, уммийни англайбыз дагъы. Гьали бу пайхаммарыбызны гьали сыфатлары эсгерилинмеге башлады. Ар-расул, элчи. Ан-набий, бу бары да пайхаммарыбызгъа байлавлу, саллаллагьу алайгьи ва саллам. Ан-набий, пайхаммар болгъан. Ал-уммий, оьзю язмайгъан, охумайгъан. الذي, олай, يجدونه, ону табадыр олар, مكتوبا, язылып, عندهم, оьзлерини ягъында, في التوراة والإنجيل, Таврат, Инжилде. Ай, герти кюйде, гертини сёйлейген, илмусу бар, жугьут динни юрютегенлер болсун, христиан динни юрютегенлер болсун, олар оьзлерини китабында тувра ишара, таба ишара биле бизин пайхаммарыбызгъа, саллаллагьу алайгьи ва саллам, гёрсетеген. يأمرهم بالمعروف وينهاهم عن المنكر. Муна, ана, бу да пайхаммарыбызны, саллаллагьу алайгьи ва саллам, инг де уллу асил сыфатларындандыр. يأمرهم بالمعروف. Бизин пайхаммарыбыз, саллаллагьу алайгьи ва саллам, адамлагъа яхшылыкъ булан буюра, وينهاهم عن المنكر, яманлыкъдан гери ура. Бу гьакъда да кёп айрыча Къуран аятлар бар. كنتم خير أمة أخرجت للناس تأمرون بالمعروف وتنهون عن المنكر. Аллагьу Таала пайхаммарны умметин макътай туруп айта: «Инг де сыйлы, инг де яхшы уммет сиз». Тек шо яхшылыкъ مشروط بشرط. Бир шарт булан байлангъан. Не шарттыр о? تأمرون بالمعروف وتنهون عن المنكر. Эгер де сиз яхшылыкъ булан буюруп, яманлыкъдан гери урсагъыз деп. Олай маъна булан гелеген кёп къыйышывлу дагъы да аятлар бар. Сонг да пайхаммарыбызны, саллаллагьу алайгьи ва саллам, гьадислери бар. Лап да шу ишни къойса, Аллагьу Тааланы ягъындан обществогъа, халкъгъа къутсузлукъ геле. Гьали яхшылыкъ булан буюруп, яманлыкъдан гери урмаса, пасатлыкъ артып тура. Пасатлыкъ артып турса, о Аллагьу Таала къутсузлукъ да йибере о халкъгъа, Аллагь гёрсетмесин, азаплар да йибермеге бола. О саялгъа гьали эшите боласыз чы, гьали къырда замечание этди деп айта бола. Шо яман иш тюгюл, замечание этмек гьали. Къырда сен гючюнг чатагъан чагъы ерде сагъа зарал этмей, мисал учун, эдепсиз гийинген адам бар буса, шо яман иш тюгюл. Тек озокъда, ону эдеби булан этмеге тарыкъ, сагъа зарал болмайгъан кюйде этмеге тарыкъ. Къычырмагъа, акъырмагъа тарыкъ тюгюл. Неге тюгюл, олай этсенг, сен бир яндан шариат айтагъан кюйде де этген болмажакъсан о сени насигьатынгны. Бирдагъы яндан оьзюнг оьзюнге зарал этмеге боласан сен. Нечик де биз не ерде яшайгъаныбызны, яни, англамагъа тарыкъбыз, билмеге тарыкъбыз. Мунда бизин башыбызны тутгъан бусурман пача ёкъ. Масъала тюшюп къалса, шариат булан адилли кюйде чечейик деп айтмагъа. Тек шолай болгъан заманда да шо «الأمر بالمعروف والنهي عن المنكر» болмагъа тарыкъ. Арив, йымышакъ кюйде, англашдырып, баян этип дегенлей, башгъа ачув сакълап тюгюл. Шону къоймагъан чагъы шо обществогъа Аллагьу Тааланы ягъындан яхшылыкъ геле. Амма бар халкъ шо масъалагъа арт берип къойса, биревню де гьайы болмай: «Я, магъа неге тарыкъ, магъа байлавлу тюгюл чю», — деп, шолай бек хантавлукъ этсе, о, Аллагь сакъласын, адамлагъа зарал гелтиреген иш. «يأمرهم بالمعروف», шону биз англадыкъ. Гьали шу сыфатларын эсгерегенде Пайхаммарыбызны, саллаллагьу алайгьи ва саллам, айрыча шу сыфаты да эсгерилинген: «يأمرهم بالمعروف وينهاهم عن المنكر ويحل لهم الطيبات». Дагъы да яхшы, Аллагьу Таала яратгъан гьар бир яхшылыкъланы олагъа гьалал эте. الطيبات, гьали адам сюеген, ашайгъан аш болсун дегенлей, гиеген опуракъ болсун, башгъа тюгюл, дюньядан къолланма болагъан гьар бир гьалал болгъан иш бусурман адамгъа оьзюню кюю булан, оьзюню ёлу булан къолламагъа ярай, къолламагъа гьалал. «Я, олай эте турасан сен, неге булай гийингенсен, неге арив опурагъынг бар?» — деп айтмакъ — бу илмудан англавсузлукъ. Пайхаммарыбыз, саллаллагьу алайгьи ва саллам, тюшсе оьзюгер, нечакъы арив аш тюшсе, Пайхаммар ашай болгъан. Нечакъы арив, багьалы опуракъ тюшюп къалса, Пайхаммарыбыз, саллаллагьу алайгьи ва саллам, гие болгъан ону. Тек биргине бир бизин поведенияны да, ону поведениясыны да бир разницасы бар. Пайхаммар излемей болгъан ону. Къаст этип ону, ашны да, опуракъны да излейген адам болмагъан. Амма болуп къалса, гелип къалса башгъа, олай ярамай, мундан сакъ болмагъа тарыкъ деп, олай заты болмагъан. «ويحل لهم», ону гьана шу, гьали биз эсгерген маънагъа ишара эте шу Аллагьу Тааланы сёзлери. ويحل لهم, ол гьалал эте, لهم, олагъа, الطيبات, Аллагьу Таала яратгъан гьар бир арив, адам леззетленеген гьар бир ишлерин. ويحرم عليهم الخبائث, дагъы да о гьарам эте олагъа الخبائث, эрши, خبائث, нас. Майтат. Нас болгъан, нажас болгъан, не билейим мен, шариатда зарал береген гьар бир иш, янгыз ашгъа байлавлу тюгюл бу. Аш да гире, башгъа гьар бир зат да. خبيث, нас, адамгъа зарал этеген шу эрши ишлерин Аллагь, Пайхаммарыбыз, саллаллагьу алайгьи ва саллам, гьарам эте. ويضع عنهم, يضع — тайдыра маъна. ويضع عنهم — олардан тайдыра, إصرهم. إصر — ثقل тюгюлмю? Авурлукъну. والأغلال التي كانت عليهم. Тюз охудумму? أغلال التي كانت عليهم. أغلال — бу бугъавланы. Бугъав деп айтмаймы къумукъча? كقتل النفس في التوبة وقطع الثوب في النجس. Бар чы о къалп бар алда. Гьали шу ويضع عنهم إصرهم والأغلال التي كانت عليهم-ни общий мурады — бизин шариат, Пайхаммарыбыз, саллаллагьу алайгьи ва саллам, бизге гелтирген, бизге баян этген шариат — енгил шариат. Бу бизин динибизде бир къыйын масъалаланы Аллагьу Таала таклиф этип бизге салмагъан. Мисал учун, бу Муса алайгьиссаламны шариатында олай бираз къыйынлыкълар болгъан. Гьали мунда бу эсгерилинген мисаллагъа гёре, гьали опуракъгъа нажас тийип къалса, гьали бизде опуракъгъа нажас тийсе, жувсанг, опурагъынг тазаланып къала, янгыдан гиесен ону. Оланы шариатында нажас тийсе бир керен опурагъынга, ону сен гесип тайдырып къойсанг тюгюл эсе, тазалап болмай болгъансан. Дагъы олай гесе турсанг, опурагъынг бузула чы. Ана о бираз къыйынлыкъ. Сонг биз охуп гетдик, гьали о тавба этмек учун яда Аллагьу Таала оланы тавбасын къабул этмек учун олагъа Аллагьу Таала буюргъан болгъан: «Бир-биригизни оьлтюрюгюз», — деп. Гьа, гьа, гьали мода. Брендовый, тешик бар мекенде. Гьа, мода, мода деген зат да бир тамаша. Бек относительный. Гьали бир заман модада тюгюл гьар бир ишлер бирден модагъа чыгъып къала. Модадагъы зат тайып къала дегендей, билип болмайсан. Но адамлагъа асар этеген зат буса да, мода деп айтылагъан зат адамлагъа бираз влияниясы бар. Яхшы кюйде бар. ويحرم عليهم الخبائث ويضع عنهم إصرهم والأغلال التي كانت عليهم. Сонг айта Аллагьу Таала: فالذين آمنوا به, олай адамлар, оьзлер, آمنوا به, ол пайхаммаргъа инангъан, وعزروه, не маъна берген? Гьюрмет этген тийишли кюйде. ونصروه, бизин пайхаммарыбызгъа, саллаллагьу алайгьи ва саллам, кёмек этген. واتبعوا النور الذي أنزل معه, ва олар табиъ болгъан ол нургъа, ону булан бирче тюшген. Недир о, ол нур? Къуран. أولئك هم المفلحون, ана шолай адамлар талайлы адамлардыр, дей Аллагьу Таала. Гьали мунда Аллагь, пайхаммаргъа инанма да инанып, огъар гьюрмет этип, огъар кёмек этмек ва ону булан тюшген нургъа табиъ болмакъ, озокъда, лап да бу ишлеге тийишли адам ва бу ишлени юрютгенлер биринчилей пайхаммарыбызны, саллаллагьу алайгьи ва саллам, асгьабалары. Амма асгьабалардан сонг табиинлер болуп, табиут табиин болуп, къыямат гюн болгъунча гьар бир муъмин адам да бу ишлерден магьрюм тюгюл. Гьали мисал учун, бизин замандагъы бусурманланы алайыкъ, бизин алайыкъ. فالذين آمنوا به, пайхаммаргъа, Аллагьгъа гьар макътав, инанагъанларданбыз биз. Аллагьу Таала имандан айырмасын. Амин. وعزروه, къаст этебиз, иншааллагь, пайхаммаргъа, саллаллагьу алайгьи ва саллам, тийишли гьюрмет этмеге. Тийишли гьюрмет дегенде, ону бир дазуву ёкъ. О бар халкъ бир йимик этип болагъан масъала да тюгюл о. Гьали мисал учун, аты эшитилинген заманда сагъа салават охумакъ, салават салмакъ пайхаммаргъа, саллаллагьу алайгьи ва саллам. Ону гьана пайхаммаргъа о гьюрмет этмекдендир. Мисал учун, онда гьажгъа, умрагъа барсанг, онда, айрокъда зияратгъа баргъан ерде, онда оьзюнг оьзюнгню арив, эдепли тутмакъ. Телефон булан чыгъып, онда телефон ойнайгъан ер тюгюл о. Бир вопрос. Агьа. Билал руъя гёре, радияллагьу ангьу. Пайхаммар: «Неге гелмединг магъа?» — деген гьадис сагьигь тюгюлмюдюр? Бираз заипдир деп эсиме геле. Гьали бир лап шу мекенли мен эсимде бармы? Эсимде. Агьа. Сонг гелип азан. Азан зат этди, Мадинадагъылар йылап, о Билал, Гьасан, Гьусейн. Билал гетген болгъан, сонг къайтып онда зат этгенде деп. Вай, бираз заип деп англагъанман о. Энни олай масъалада башгъа ярайды. Масъала гьюрметде тарыкъ Пайхаммаргъа, саллаллагьу алайгьи ва саллам, сав заманда йимик, оьлген сонг да. Гьали, мисал учун, сав заманда Пайхаммарыбызны къырыйында къычырып сёйлеме ярамай чы, тавушунгну гётермеге. Бир де башгъалыгъы ёкъ, дюньядан гёчген сонг, сен Пайхаммарыбызны къырыйында болсанг, зияратыны къырыйында болсанг, сен онда къычырып сёйлесенг, шу сав заманда гьали сен нечик эдепсиз болар эдинг, къычырып сёйлесенг, шонда да шолай. О саялы Умар асгьабаны вакътисинде токъташгъан иш бар булай. Онда эки адам олтуруп, къабурну къырыйында къычырып бири-бирине сёйлей болгъан. Умар асгьаба булай бир гиччи таш кесекни алып, булай зат этген. Уруп оланы, булай: «Мунда гелигиз», — деп, экисин де чакъыргъан. «Къайдансыз?» — деген. Олар: «Таифденбиз», — деген. Баягъы Таиф деп бар чы. Гьажжажны юрту. Сонг затгъа, ташгъа тутгъан юрту. Пайхаммар айтгъан, саллаллагьу алайгьи ва саллам. Мундан болгъан бусагъыз сиз, Гьай, Мадинада тура. Такъсырлары нейсе. Гьа? Гьа, мен не, гьа. Умар асгьаба айтгъан, радияллагьу ангьу: «Асыл мундан болгъан эдигиз бусагъыз сиз, яхшы кюйде мен сизин авуртуп такъсырлар эдим», — деген. Энни о къыр янындан гелген саялы оьтгерип къойгъандыр да. Шо магьаллу шагьит онда, гьали шо Умар асгьаба, радияллагьу ангьу, огъар ачувлангъан, Пайхаммарны къабурну къырыйында негер къычырып сёйлейсиз, негер Пайхаммаргъа эдеп этмейсиз деп. О саялгъа «وعزروه»-ну биз де юрютмеге тарыкъбыз деймен дагъы. Неге сора демиш? Зиярат суннат, من أعظم القربات. Башгъа огъар практически хилаф ёкъдур деп эсиме геле затланы арасында, алимлени арасында. Пайхаммаргъа айрокъда зияратгъа бармакъ, о бир инг де Аллагьу Таала рази болагъан уллу ишлерден, савап болагъан ишлерден. «ونصروه», Пайхаммаргъа, саллаллагьу алайгьи ва саллам, кёмек этген бола, Пайхаммарны динин юрютмеге къаст этсе, Пайхаммарны суннатын. Сонг буса бир заманлар болады чы, Пайхаммаргъа, саллаллагьу алайгьи ва саллам, багъышлап бир терс пикруланы яйып, суратлар яйып, карикатуралар деп бар эди. Гьали, мисал учун, шолай бир иш болгъан заманда обычно реакция нечик бола? Бир-бирлерде шариатны дазувундан чыгъып реакциялар гёрсетип къоя. Олай этмейли, олай да тарыкъ. Мен айтмайман, индемей туруп, иржайып турмагъа тарыкъ деп. Булай чыгъып адамлар къыргъа, орамгъа дейгенлей, шогъар къаршылыгъын билдиртип, биз рази тюгюлбюз деп, шолай нечакъы да о да болмагъа тарыкъ. Тек шариатны дазувундан чыкъмайлы. А булай гьали алим адамсан сен, и булай бираз влияниянг бар адамсан, машгьур адамсан. Гьали шолай Пайхаммаргъа, саллаллагьу алайгьи ва саллам, бакъгъан якъда терс пикрулар булан адамлар гьар бир суратлар яйып зат этген заманда, прямо шо этилинген ишге къаршы иш этсенг, тюз пикру булан илму яй, Пайхаммарыбызгъа, саллаллагьу алайгьи ва саллам, бакъгъан якъда, мисал учун. Гьали до этого сен хантав эдинг ондан. Сонг шо ишлер болуп, сен эс тавуп, я, мен гьали наоборотун этейим гьали шуну деп, Пайхаммарны сюннетин, арив къылыгъын, рагьмусун дейгенлей, айрокъда шо капир, айрокъда шо мысгъыллап чыгъартагъан шо гьукуматларда шону яйып зат этсенг, муна гьана Пайхаммаргъа, саллаллагьу алайгьи ва саллам, нусра, кёмек шо. «واتبعوا النور الذي أنزل معه», бу уже ачыкъ дагъы, болгъанчакъы Къурангъа табиъ болсакъ, биз де шону этгенлерден болабыз. И шунда эсгерилинген Пайхаммарыбызгъа бакъгъан якъдагъы ишлерин этсек, «أولئك هم المفلحون», шо талайлы адамлардыр дей Аллагьу Таала. Шолайлардан болма Аллагь насип этсин, я Аллагь. Шунда къояйыкъ Къуранны.